السلام علیکم گلیں چاروکاں، ہر کجا ئے وش سلامت بات ئے۔ ما شمئے کستر سہیل امین، شما چارگا ئے عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءَ۔ مرچی ما یک فلمے ٹہینگا ایں، ادا اے فلم ءِ توکا مئے ہمراہداری کنگا ایں مہدی مصطفی۔ شما آئی ءَ جو وش اتر بہتر زان ئے، آئی ءَ بازیں فلمانی توکا کار کتا۔ تو چے گوشت کن ئے اے فلم ءِ بارہ ءَ؟ مہربانی شمئے، باز باز مہربانی۔ شما یک جہدے کنگا، شریں جہدے، و ایشی ءَ بالکل برجا بدار ئے۔ من خیال ءَ اے فلم ءَ چہ پیسر شما ہم اے فلم ءِ دنیا ءَ کار کتہ، سنگتانی من دوست دیتگاں، شریں کردے۔ و من خیال ءَ، منی اندازہ، ما شما شریں۔ و ہرچی و چاروکانی رضا ایں، چاروک چے گوشاں باریں، آ دوست دارنت گڑا شریں، دوست ندارنت گڑا مستر وطن۔ انشاءاللہ۔ یا، بچہ ٹرائی کر جا رہے، بلکہ سارا یہ لو شتر ہے۔ چار میں۔ جان یاد کرے۔ ہاں۔ تو سر سوٹ کرے تو بل بنے۔ چو بنے۔ چو بنے، مثلا چو بدر کار۔ اچھا نہیں؟ آلان دے، تو پہ ہیری اتکگے؟ صبر۔ پیدا کبھی۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاڈا جوڑے؟ ماسٹر؟ جوڑے ڈاڈا۔ آسان تو ایک دور کا۔ شوٹنگ میں چلے گئے ہمشیں۔ مرچی آتکی ما ادا۔ چادر بدو۔ فارس بلوچ تو بھی لیب کرے نشئی چادر دیاں۔ شوٹنگ چون چل گئے واجہ جان؟ شوٹنگ زبردست، مرچی وش سینے، سک شر وش سینے بیگا ایں۔ پدا موسم شریں، سنگت ہوں شریں۔